ہاں مارکا، حال ݙیسو، ہک سیالہ کالا ہے، ایݙو گودا شادیاں کڑکار گھتی کھڑیاں ہن۔ ہک سیالہ ہوندے، سیالے اچ آمدن گھٹ تھی ویندی ہے، یا کوئی ایسا ایر پھیر ہوندے، پیسے دی شارٹیج تھی ویندی ہے۔ تے ایݙو ماشاءاللہ جیڑھے ساݙے گھوٹ ہن، جھلیندے نہیں۔ بس او آدھن، جلدی ساکوں سہرے پواؤ تے بس ساکوں گھر والا کرو۔ تے سال بعد لڳ پتا پوسی، آپت دی ڳالھ ہے۔ تے شادیاں دے کڑکار ہن، آئے روز ہک کانڈھا، ݙوجھا کانڈھا، تریجھا کانڈھا۔ مڑ ایویں لڳدے کہ ہک بندہ الڳ رکھݨا پوسی کماوݨ واسطے، جیڑھا نیندراں تے سلام کٹھے کرے۔ باقی شادیاں ݙتی دھونکھڑن، ویسے خوشی ہن۔ میݙے بھیݨیں دیاں شادیاں ہن، بھراویں دیاں شادیاں ہن۔ اللہ پاک انہاں کوں خوش رکھے، بخت ہووے۔ خوشیاں ہن، خوش تھیندے، دلی خوش تھیندے۔ لیکن مارکا جیڑھے یکدم آوِن نا، اڄ ایندا پاؤ بھرݨے، کل اوندا بھرݨے، پرسوں اوندا بھرݨے، تے لڳ پتا پوندے۔ اوئے ہوئے ہوئے، میں ہݨے گاڑی اچ ٻاہندا پیا میں، ترائے واٹس ایپ میکوں ملین، فلاݨے دی شادی، فلاݨے دی شادی، فلاݨے دی شادی، ولا ڈیٹاں ہی نال نال، ݙو ݙو ݙینہہ دا فرق۔ اور مزے دی ڳالھ ہے کہ او تریے او کانڈھے ہن جنہاں کوں 5000 تاں سدھا ݙیوݨی ہے نیندر۔ سلام الڳ، ویلاں الڳ، آوݨ ونڄݨ دا خرچہ الڳ، پیٹرول الڳ۔ اے تے ہن گودا حال۔ اوئے ہوئے ہوئے ہوئے، چھوٹے ہوندے ہاسے، سݨدے ہاسے، ابا آہدا ہے، شادیاں یار تنگ کیتی کھڑیاں ہن۔ تے اساں آہدے ہاسے، یار، اساں شادی تے ویندے، مزہ آندے۔ گوشت ہی ہوندے، روٹی کھاندے ہیں، نویں کپڑے ہوندے، رونق ہی ہوندی ہے۔ تے ابا آہدے، شادیاں تنگ کیتی کھڑے ہن۔ تے ابا آہدا ہے، جلے ابے بݨسو نا، ہوں والے پتہ لڳسی۔ اوندا مطلب اے ہا، جلے تہاݙے سر تے وزن آسی نا، ہوں والے تہاکوں پتہ لڳسی۔ تے ہݨ اپݨے سر تے وزن ہے، سچی پتہ لڳدے۔ تے تساں دے سوال، تساں اے، تہاݙے پاسے شادیاں دے کڑکار ہن یا کائے نہ؟ ڈیلی شادیاں بھگتیندے کھڑے وے یا کانڈھے گھندے کھڑے وے، یا واٹس ایپ آندا پن یا نہیں آندا رہندے؟ بہرحال، حال حوال ݙتا کرو، شیئر کیتا کرو۔ کھوٹا دور ہے، کہیں کنے ٹائم کائنی۔ چلو، بندہ اے ݙو چار کمنٹ پڑھ گھندے، کھلدے ٻیٹھا، خوش تھیا ٻیٹھا رہندے۔ ایویں محسوس ہوندے جیویں بندہ نال ٻیٹھے تے حال ونڈیندا ٻیٹھے۔ تے حال حوال ونڈی رہ ڳئے کرو۔ وسدے رہو۔ میں بس ایویں گھر ویندا پیا میں۔ میں کہ سڄݨیں نال حال حوال کر کے نا، کݙݨ دا گاڑی اچ ٻہہ کے میں حال حوال کائنی کیتا۔ اور ہک مہینہ جیڑھا سعودی عرب لائے ہیں، او مڑی ڈرائیونگ ڳئی بھل ہئی۔ ایں جا سمجھو، کافی ٹائم دے بعد جو ٻیٹھے ہیں، تے میں سٹارٹ جو کیتی ہے، او آٹومیٹک گاڑی ہے نا، سٹارٹ کریندا۔ میری ویسے عادت ہے نا، میں بریک تے زور ݙے کے نا ولا سٹارٹ کریندا۔ تے میں بریک دی جا تے بھل کے ریس تے پیر رکھی ٻیٹھا میں۔ تے جو ہی سٹارٹ کیتا ہے میں، اوئے ہوئے ہوئے، جیڑھی آواز ہے، نال والے آکھے کوئی اݨ سکھندڑ ہے۔ بہرحال، میں ویندا پیا، میں کہ سڄݨیں نال حال کر کے نا، اللہ پاک تہاکوں خوش رکھے۔ اے سیالہ تہاݙے واسطے کالا نہ ہووے، بخت ہووے۔ اللہ پاک تہاݙی روزی اچ، فصلیں دی برکت پاوے تے اتنے کھوٹے دور اچ تہاݙی اولاد کوں اپݨی حفظ و امان اچ رکھے، بری صحبت کنے، بری ویڈیوز کنے تے برے کنٹینٹ کنے، ٻہوں خطرناک ہن۔ اوہاں کہ لت لڳے نا، کوئی لت لڳ ونڄے تے پچھے ٻال ہے تے بھاویں جوان ہے، کوں ختم سمجھو۔ کوشش کیتی کرو، احتیاط کیتی کرو، چیک اینڈ بیلنس رکھیا کرو۔ آزادی ضرور ہے، پرائیویسی از پرائیویسی، مطلب کہیں بھیݨ، بھرا، پتر دا موبائل تساں پرائیویسی دے بغیر نہیں اوپن کرݨا، مطلب تساں چیک نہیں کر سڳدے۔ لیکن کیونکہ وݙے ہووݨ دے ناطے اے ضروری ہے، تھوڑا ٻہوں اتنا آئیڈیا ہووے کہ ساݙا نوجوان یا ساݙی پیاری کریندی کیا ہے، کریندا کیا ہے، اتنا خبر اتا پتہ رکھیا کرو، دور کھوٹا ہے۔ ولا نہ تے اردو وچ پڑھیا سے ہک لائن، پتہ نہیں کیا ہے، اب کیا فائدہ جب چڑیاں چگ گئیں کھیت۔ بس اگر لائن میکوں پوری نہیں آندی، لیکن مطلب تہاکوں سمجھ آ ڳئے۔ میݙے حق اچ دعا کریسو، میݙا گھر آ ڳئے، میں وینداں، بکھ لڳی ودی ہے، ٹکر کھانداں۔ تے تہاکوں پتہ شام دا ٹائم ہے، تھوڑا لیٹ تھی ڳیا تے بکھ ہی لڳی ودی ہے۔ کھاݨا کھاندے ہیں، تساں ہی کھاؤ، جیڑھا ہے دال ساڳ، ٹکر پاݨی، جتنا ہووے حلال دا ہووے، محتاجی دا نہ ہووے، تے اللہ پاک ساریاں کوں ڈھک ݙیوے۔ وسدے رہو۔